Kuyuj chi yaq' skonob'al ti'ej Q'anjob'al yet k'ulb'il yol twitz Paxil. Hoq jojtaqnej txolil tz'ib' mayab' Q'anjob'al, alfabeto del idioma Q'anjob'al. Ay oyeb' spojkixhtaqil. Jaqti', vocales. Maqti' tx'oqlilal, consonantes simples. Maqti' tx'oqlilal yetoq smaq nuq'ejal, consonantes simples glotalizadas. Maqti' junejal, consonantes compuestas. Maqti' junejal yetoq smaq nuq'ejal, consonantes compuestas glotalizadas. Nani' hoq kokuyu' jun b'ab'el spojkixhtaqil, jaqti', vocales. A, E, I, O, U. A. Awal. Awal. Milpa. Axux. Axux. Ajo. E. E'ej. E'ej. Diente. Echej. Echej. Hacha. I. Ich. Ich. Chile. Isq'aqej. Isq'aqej. Uña. O. Onon. Onon. Abejorro. Ostok. Ostok. Zopilote. U. Utxum. Utxum. Tacuacín. Unin. Unin. Niño o niña. Kaytu' max yun jilon stx'oxb'anil jaqti', vocales. Yin junxa kokuyuj hoq jilej maqti' tx'oqlilal, consonantes simples. Yuj wal tyoxh.